Prezan Loter Mosyon pou li round up avan ki nou pran en vot. Onorab Ramkalawan. Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, mon krwar ki nou deba lo sa Mosyon in al byen, eksepte pour sa ki Onorab Gill in dir. E mon pa ezite pou dir ki li in al totalman or size. E i regretab, i regretab ki en Onorab ki annan leksperyans Lasanble i kapab gat deba dan en Lasanble. Mr Speaker, mon krwar ki lafason ki nou'n ale avek bann lamannman, dan sa lespri ki nou'n anmenn deba, pou mwan mon satisfe ki ozordi, avan ki nou ariv 40an koudeta, ki nou kapab anmenn en Mosyon koumsa ki pou ganny aprouve, parey lespri in ganny eksprimen par tou le de kote latab, pou nou kapab konmans sa prosedir closure. Sa pou mwan in toultan enn mon rev, in toultan enn mon lobzektif politik, pou nou regarde ki mannyer nou kapab met tou sa bann soufrans par deryer nou. Parski Mr Speaker, in annan bokou soufrans. In vreman annan bokou soufrans dan sa pei e i kontinyen annan bokou soufrans. Mr Speaker, par egzanp, letan mon ekout en manman, Livette Hermitte, ki ankor pe rod kestyon lo ki'n arive avek son garson Ricky, ki mannyer in ganny touye. Letan mon koz avek manman Damendra, ki son garson ti ganny trouve anmare avek en pwa dan delo, en blok masin, byensir i ankor pe rod larepons. Letan mon mazin Praslin, lafanmir Lesperance, Ryan Lesperance, ki ti ganny anmase anba pon Cap Samy, zennonm, zot ankor pe rod larepons, Mr Speaker. Letan mon mazin fanmir Terry Gilles, e tousala se bann ka resan ki ankor pe rod kestyon e ki letan ou tande ki poudir ti annan bann dimoun ki nou apel Tonton Makout around. Tousala, Mr Speaker, bann dimoun i ankor pe rod kestyon. Letan mon mazin lafanmir Monnaie, zot garson brile dan en pick-up, letan mon mazin zot zanfan, letan mon mazin son zanfan ki annan en relasyon avek, ki fanmir, ki mon fanmir, mon konnen sa bann kestyon ki zot pe demande. E alor i enportan pou nou kapab met closure. I byen ki zot in dir annou sey fer en fason pou envit Larsevek Desmond Tutu, letan sa i konmanse, pou li donn nou en pe konsey. I regretab ki nou pa ti'n mazin envit Larsevek Desmond Tutu letan i ti ankor bokou pli zenn, letan i ti ankor bokou pli for. Ozordi, konman enn nou Larsevek dan Legliz Anglikan ki'n pran son retret konman Levek Cape Town e Larsevek Sid Afrik, byensir son laz in avanse e menm si i ankor en pe aktiv, mon pa tro krwar si i pou kapab vini. Me selman sa i enn bann demars ki mon konnen mon menm mwan dan Legliz Anglikan mon kapab fer. E sa zenn Larsevek Desmond Tutu, letan i ti ankor pe lager kont laparteid, letan mon ti zwenn li personnelman Belfast, pe koze, I mean, sa lenerzi ki i ti annan, definitivman i ti ava'n ed sa pei dan bokou sans. Me Mr Speaker, ou war parfwa nou tro pa pare pou nou ekoute. E mwan personnelman mon krwar ki poudir in annan bokou dimoun ki'n esey anmenn, esey fer zot lavwa tande. Me malerezman pandan tro bokou letan sa ki zot in dir in tonm lo zorey sourd. Letan Bishop French, Larsevek Emerit dan nou Legliz, ti dir, i annan tro bokou disan Seselwa ki'n ganny verse dan later Sesel. Parol profon sa, Mr Speaker. En parol profon. E zisteman se sa bann disan ki'n ganny verse dan later Sesel ki nou bezwen donn zot sa repo. Nou bezwen donn zot sa repo parski se bann lavi ki pa'n vreman abouti. E alor pour nou kapab ganny sa lape, pour nou kapab ganny sa rekonsilyasyon, nou bezwen neseserman retourn an aryer. Letan mon a zis mansyonn enn de non ki serten Manm in mansyonnen avan, Davidson Chang-Him, Berard Jeannie, Gilbert Morgan, Gerard Hoareau, Alton Ah-Time, Simon Desnousse, Mike Asher, Jean Guillaume, Hassan Ali, Tony Elizabeth, Michael Hoffman, Andrew Pouponneau, e bann pli resan, Ryan Lesperance, Ricky Hermitte, Damandra Eulentin, Francis Monchouguy, Terry Gilles. Tousala, Mr Speaker, se nou bann frer ek ser Seselwa. E la mon dakor avek sa ki Onorab Basil Hoareau in dir. Onorab Basil Hoareau i byen ki mannyer in koze. Onorab De Commarmond i byen ki mannyer ou'n koze. Onorab Sebastien, i annan serten keksoz mon pa dakor avek, mon a retourn lo la, parski mon krwar i annan serten aspe listwar ki ou'n melanze. Me mon krwar i enportan, i enportan pour nou dan sa lespri bouz pli devan. E i annan serten bann dimoun ki pou ed nou pour bouz pli devan. Msye Rene pou bezwen ed nou bouz pli devan. Msye Michel pou bezwen ed nou bouz pli devan. Parski i annan serten keksoz ki zot konnen. Letan, Mr Speaker, mon regard lalis bann dimoun, e la mon ava dir, letan mon regard lalis bann dimoun, Novanm 1979, ti annan 75 order ki ti ganny sinyen par Msye Rene pour detenir 75 zonm: Bill Mohamed, Gilbert Chow, Roy Dias, Paul Chow, Msye Fostel, Gerard Hoareau, Bernard Verlaque, Serge Pool, William Laporte, Max Racombo, Claude Robert, Emmanuel Moulinie, Arthur Cesar, Donatien Azemia, mon kapab kontinyen pour lir tou sa bann non. Bann madanm: Mary Choppy, Carlette Tall, Jocelyn Ah-Kon, Josette Young, Marietta Naiken, Anjana Sadapen. Sa i zis en group, apre i annan bann lezot. Sa zis Novanm 79, 75 zonm, sis madanm an detansyon. E i annan bokou bann lezot ankor, Mr Speaker. E byensir, parmi tou sa bann dimoun ki'n detenir, zonm ki annan rikord, se Msye Jean Dingwall. Enn mon zanmi pre, enn mon zanmi leker. Mr Speaker, in ganny detenir lo de repriz, e an tou, letan ou mazinen, en zonm in pas 3 an, 3 an 5 mwan an detansyon. En premye fwa pour 20 mwan, en dezyenm fwa pour 23 mwan. OK? I fer li pour 22 mwan, sorry. E nou bezwen regarde bann soufrans ki sa bann dimoun in pas ladan. Tousala i enportan en kantite. Mon mazinen ki letan Onorab Basil Hoareau pe koze, I'm sure i mazin son granpapa, Msye Bernardin Awa Chang-Sam lo Praslin, ki li osi tou i ganny detenir. E sak fwa ti annan bann zafer detansyon, Msye Chang-Sam avek Msye Dan Payet, sete sa de ki otomatikman zot osi tou zot ti bann lalis. Alor Mr Speaker, i enportan, i enportan pour nou mazinen ki poudir tou sa bann dimoun ki'n ganny detenir, zanmen zot in ganny sarze. Zanmen zot in ganny sarze pour okenn lofans. E alor i enportan pour nou kapab konmans sa prosesis. Mon ava dir en prosesis ki pa ti devret zanmen arive. Pa ti devret zanmen arive akoz in the first place zanmen sa bann dimoun ti devret pas en zour, en erdtan, en segonn an detansyon. Me sete en sistenm opresiv. E nou, Mr Speaker, nou pe koz dan sa fason, se parski nou pa anvi, nou anvi move forward. Nou pa anvi trouv personn ganny trennen lo semen. Nou pa anvi annan en witch hunt dan sa pei. Nou pa enterese avek sa, Onorab Gill. Nou enterese avek laverite, nou enterese avek lape, nou enterese pou nou bouz devan. Mr Speaker, mon pa pe give way to anything. In koz ase. Mr Speaker, nou pa pe rod sa, nou pe rod bouz devan pou nou elimin tou form divizyon politik dan nou pei. Pour nou kapab ozordi les tou dimoun vreman vin sa ki zot devret vini. Letan nou mazin bann soufrans, i annan en kantite keksoz ou pa pou kapab retourn an aryer. Ou pa pou kapab al dir avek Msye Mancham, nou premye Prezidan, pou dir avek li, "Msye Mancham, la aprezan nou ti ava kontan ou kapab asiste lanterman ou manman." In fini. I ti ganny refize pour li vin dan sa pei pour li asiste lanterman son manman, pour li asiste lanmor son frer. E mon pe dir sa senpleman pour nou montre sa degre soufrans. E fodre ki nou bann zenn, fodre sa ti baba Seselwa ki pou ne ozordi, i konnen ki poudir zanmen ankor pou annan sa kalite soufrans. Zanmen i pou ganny met dan en kaso, son laliberte pou ganny pran avek li. E sa i ava arive akoz nou, sa zenerasyon politisyen an 2016 pe dir, fodre ki nou fini avek sa enn fwa pour tou e ki sa prosesis i konmans ozordi. Mr Speaker, fodre zanmen ankor en Seselwa i ganny touye avek en bal fizi. E mwan, mon'n deza dir sa en fwa. Mon dir, ofet, fodre dan nou pei, nou menm retir sa kiltir vyolans dan nou zanfan. Mon'n deza anser dir, fodre ki nou ban fizi zouzou dan nou pei. Fodre pour Nwel, nou pa zanmen fer nou zanfan kado en fizi zouzou. Me nou fer li kado en keksoz ki pou ed li, donn li en Lego, donn li en poupet, donn li en bis, donn li en keksoz ki pou ed li pour li konstri son lekor e non pa pou anmenn li dan direksyon vyolans. E la yer swar, Mr Speaker, in annan Msye Noël ki reste Glacis, pe travay, in ganny touye, in ganny trouve mor. Pe travay koman en sekirite kot SFA. Zot war li, in ganny tape deryer dan son latet, mor. Mr Speaker, fodre nou tire sa kiltir vyolans. E mwan, mon krwar ki sa prosesis ki nou pe koz lo la ozordi i ava ed nou. Mr Speaker, fodre i arete, e la mon demande ki Leta i pran sa o serye. Fodre i arete annan bann dimoun ki ganny en transpor, marse avek en revolver, vey dimoun, entimid dimoun, sa ki nou apel Tonton Makout. Annou elimin tousala. Annou arete. Pa ti pou gou pou nou kapab ariv sa staz kot Prezidan Larepiblik i kapab marse libreman, ki poudir tou dimoun i kapab viv libreman, san annan okenn dout. E Mr Speaker, se sa ki nou pe rode. Nou pe rod sa nouvo komansman, pou nou kapab match sa ki nou apel paradi avek son dimoun. Se sa ki nou pe rode. E la, mon ava dir, mon osi kontan sa ki Onorab Hoareau in dir, letan i pe koz lo serten etranze. E la, mon ava dir ki Moris, par egzanp, Moris, sa komisyon lo Truth and Justice, pa rekonsilyasyon, i Truth and Justice. In fact, zot ti pran en Sid Afriken, Alexander Boraine, koman chairman sa komisyon. Li ki ti'n pas dan sa leksperyans Sid Afriken, li ki ti'n osi ede pou set up the Truth and Reconciliation Commission Sid Afrik, se li ki ti chair, ki pe chair sa komisyon Moris. Alor, Mr Speaker, mon ti pe zis dir avek Onorab Sebastien, letan i pe koz dan lepase, i annan bokou Seselwa ki pa'n ne avek en kwiyer lor dan son labous, ki'n ariv liniversite. Nou annan nou ansyen Vis-Prezidan, Msye Joseph Belmont. In ariv liniversite, in kalifye. I annan Msye Henri Marimba, zis pou nonm enn de, dan sa bann letan kolonyal, Msye Henri Marimba in ariv Oxford University. E son fanmir ti pov. Ziz Bernardin Renaud, Msye Bernard Elizabeth, tousala se bann dimoun ki'n sorti dan bann fanmir pov. Lotrozour lo Facebook, Msye Egbert Monty, enn bann dimoun ki ti rakont son zistwar, ti dir Takamaka ti annan en paran ki ti ne dan lapovrete e ki i ti donn nesans sa Egbert Monty e ki'n arive. Alor, Mr Speaker, i annan bokou keksoz pou nou regarde. E mwan, mon demande ki lemoman ki sa mosyon i ganny aprouve, ki gouvernman pa tarde, apre ki nou, nou'n fer nou travay isi dan sa Lasanble, e mon demande ki nou Lasanble, sa komite, i konmans travay lo la o pli vit posib, pour ki avan Nwel, avan Nwel, nou ava'n fini vin devan sa Lasanble ankor avek en striktir ki nou krwar nou kapab travay avek pou nou prezant avek gouvernman, e ki an Zanvye sa komisyon endepandan i ava kapab konmans son travay. Alor, Mr Speaker, ankor enn fwa mon pou dir, i annan bokou dimoun ki'n soufer e ki pare pou pardonnen. Mon konnen ki Madanm Kathleen Pillay i pare pou li pardonnen, malgre ki in ganny deporte en fwa dan son pei, well, de fwa, in ganny trennen lo koltar, lo koltar tarmac airport, me i pare pou li pardonnen. Letan, pou enteresan pou zot regard lo Facebook, lakantite dimoun, mon trouv en dimoun in met en post, Clifford Edmond, ki ti ganny deporte, e Clifford Edmond ki ozordi i santi li lib e ki pare ankor enn fwa pou vin devan, pou ede dan sa prosesis. Bokou bann Seselwa. Alor, Mr Speaker, mon krwar ki dan nou pei, nou'n ariv sa moman pou nou bouz devan. Nou'n ariv sa moman pou nou pran en pa serye. Nou'n ariv sa moman pou nou pa zis les nou ganny, pou nou zis les nou ganny enfliyanse avek bann keksoz ki mal, bann keksoz ki annan en eleman zis politik, en eleman ki pa pou ed nou pou nou avans devan. E alor, Mr Speaker, mwan mon krwar ki ozordi nou kapab bouz devan. Nou kapab bouz devan e mon ava zis dir ki la i la enn bann keksoz ki nou ti ava kontan ki enn fwa pour tou nou eliminen. E Mr Speaker, mon anvi zis lir sa order ki'n anmenn bokou soufrans parmi nou pep. E letan, Mr Speaker, sa i ti lir koumsa: Detention order made under Regulation 2 of the Preservation of Public Security, brackets, Detention Regulation, 1978. Being satisfied that the person named below has recently been concerned in acts which might, in my opinion, this was Mr Rene, in my opinion, be prejudicial to the public safety and the maintenance of public order, or in the preparation or instigation of any such acts and such, by reason thereof, it is necessary to exercise control, and this order is hereby made against nenport non, Paul Chow, Jean Dingwall, directing that he be detained. This was the order ki'n fer tou sa bann Seselwa ganny detenir. E mon kontan ki nou'n kapab, atraver nou Konstitisyon, bouz en pa pli devan. E Mr Speaker, mon pou dir ankor enn fwa letan mon terminen, the process starts now. Fodre zanmen ankor i ariv ankor. Parey nou dir, never again. Mersi bokou, Mr Speaker.